พี่น้องที่ฮัก วันนี้เฮาหลีมาเฮียนฮู้นำธรรมพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 และข้อ 19 มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 และข้อ 19 ในตี้นี้ได้บอกว่า พระเยซูได้เข้ามาใกล้สาวก และได้บอกกับเขาตังหลายว่า ฤทธิ์เดชในสวรรค์ตึงหมดก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ได้มอบหื้อเฮาแล้ว เหตุฉะนั้นหื้อเจ้าตังหลายออกไปสอนกุนทุกชนชาติหื้อปินสาวกของเฮา หื้อฮับบัพติศมาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาหื้อถือสิ่งตังหลายเหล่านี้ตี้เฮาได้สอนเจ้าตังหลายไว้ นี่แหละ เฮาได้อยู่กับเจ้าตังหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค พี่น้องที่ฮัก อันนี้ปินคำสั่งของพระเยซู วันนี้เฮาหลีมาศึกษาเฮียนฮู้ในหัวข้อคริสเตียนและการเจอฟัง และการทำตามคำสั่งของพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่ฮัก เมื่อเฮาหลีอู้ถึงคำสั่ง ของพระเยซูคริสต์ ธรรมข้อนี้ปินธรรมข้อใหญ่ตี้พระเยซูคริสต์ได้สั่งเฮาไว้ พระเยซูคริสต์นั้นปินเจ้านายและปินกุนตี้สั่ง เฮาตังหลายกุนตี้เจอในพระเยซูคริสต์ ปินผู้ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ ปินกุนฮับคำสั่ง เมื่อเฮาอู้ถึงคำสั่งของพระเจ้า พระเจ้าปินผู้ตี้มีอำนาจ พระเจ้าอยู่เมืองจันทร์ฟ้าสวรรค์ได้สั่งการลงมา หื้อกับเฮาผู้ปินผู้น้อย เพราะฉะนั้นผู้น้อยตังหลายมีสิทธิ์ตี้จะไปคัดค้านพระเจ้า เฮาปินผู้น้อยนั้นก็ได้ฮับคำสั่ง และหื้อเฮาทำตาม มีครั้งหนึ่ง ทหารใหญ่กุนหนึ่งไปกินข้าวซอย ทหารกุนนี้ได้สั่งลูกน้องหื้อไปซื้อข้าวซอย ลูกน้องกุนนี้เมื่อได้ฮับคำสั่งแล้วก็ได้ถีบรถไปซื้อข้าวซอย นายทหารกุนนี้ก็ได้ถ่าลูกน้อง แสนซื่อก็บ่กลับมา และเวลาผ่านไปหึง ลูกน้องก็ได้กลับมา และนายทหารก็ได้ถามลูกน้องว่า โตเจ้านั้นได้เอารถถีบไปนี้ซื่อแลไปหึงเหมือนอี และลูกน้องก็ได้ตอบนายทหารว่า นายทหาร แต่จริงแล้วข้อยขี่รถถีบมันจ้าง แต่หัวหน้านั้นหื้อข้อยเอารถถีบไปซื้อ โตข้อยก็ได้จูงรถถีบไปซื้อ และได้จูงรถถีบกลับมา ก็เลยหื้อเสียเวลา หลังจากนายทหารได้ยินเหมือนอั้นแล้ว นายทหารกุนนั้นก็ไข้โค และบอกว่าลูกน้องกุนนี้ปินกุนตี้เจอฟัง พี่น้องที่ฮัก กำสั่งของพระเจ้า เฮาปินผู้น้อยนั้น เฮามีสิทธิ์คัดค้าน มีสิทธิ์ถาม แต่เฮาต้องทำตามกำสั่งของพระเจ้า ลูกน้องทหารกุนนี้เขาขี่รถถีบมันจ้าง แต่นายทหารบอกว่า หื้อเอารถถีบไปซื้อ เขาก็เลยเอารถถีบไป จูงรถถีบไป แล้วก็จูงปอกมา พี่น้องที่ฮัก ในฐานะตี้เฮาปินคริสเตียนนั้น พระเยซูคริสต์นั้นปินเจ้านายของเฮา ปินกุนสั่งเฮา และสิ่งตี้พระเยซูคริสต์ได้สั่ง เฮาตังหลายผู้ตี้ไว้วางใจและได้เจอในพระเยซูคริสต์ ขอหื้อเฮาเจอฟังและเฮ็ดโตยพระเยซูคริสต์ จากกำสั่งของพระเยซูคริสต์ เฮาหลีมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้า เฮาก็ได้ฮู้ว่า พระเยซูคริสต์ใค่หื้อกุนกู้กุนในโลกนี้ เจอและปินลูกศิษย์ของพระเจ้า และในข้อ 19 พระเยซูคริสต์ได้สั่งไว้ว่า เหตุฉะนั้นหื้อเจ้าตังหลายออกไปสั่งสอนกุนทุกชาติหื้อปินลูกศิษย์ของเฮา พี่น้องตี้ฮัก ตี้พระเยซูคริสต์ได้สั่งเหมือนอี พระเยซูคริสต์ใค่หื้อกุนกู้กุนในโลกนี้ ทุกชาติทุกภาษา มาฮับเจอและปินลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์ เพราะพระเจ้านั้นฮักทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ ทุกภาษา ในยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ได้บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าได้ฮักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า เพื่อกู้กุนตี้วางใจในพระบุตร จะบ่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ในฐานะตี้เฮาปินคริสเตียน แต่เฮาบ่ออกไปสั่งสอนกุนทุกคน หรือทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์ เขาตังหลายเหล่านั้นก็บ่ได้ฮู้ได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้า เขาก็บ่ฮู้จักและบ่มีสิทธิ์ได้ฮับเจอในองค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นสำคัญ เฮาตังหลายตี้ปินลูกศิษย์ของพระเจ้าต้องฮับกำสั่งจากพระเยซูคริสต์ และหื้อออกไปสั่งสอนทุกชนชาติหื้อมาปินลูกศิษย์ของพระเยซู พี่น้องตี้ฮัก ในพระธรรมตอนนี้เฮาก็มีบทเรียนอย่างหนึ่ง ฤทธิ์อำนาจในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูนั้น มาจากพระเจ้า ในข้อที่ 18 พระเยซูได้บอกว่า ฤทธิ์อำนาจตึงสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ได้มอบไว้กับเฮาแล้ว ความหมายของฤทธิ์อำนาจ บนแผ่นดินโลกและบนสวรรค์กู้สิ่ง อยู่ในกำมือของพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์สามารถประทานฤทธิ์อำนาจเหมือนอี หื้อกับกุนตี้เจอและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องที่ฮัก ฤทธิ์อำนาจเหมือนอีและปินฤทธิ์อำนาจตี้แท้จริง พี่น้องที่ฮัก ฤทธิ์อำนาจเหมือนอีและตี้สามารถชนะฤทธิ์อำนาจของผีมารซาตานได้ ฤทธิ์อำนาจเหมือนอีและปินฤทธิ์อำนาจตี้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ ฤทธิ์อำนาจเหมือนอีนั้น ทำหื้อจิตใจกุนได้ฮู้สึกถึงความผิด และกลับมาหาพระเจ้าได้ พี่น้องที่ฮัก เฮาตังหลายตี้ปินกุนตี้ไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์นั้นได้ประทานฤทธิ์อำนาจเหมือนอีไว้กับเฮากู้กุน พี่น้องที่ฮัก เฮาบ่ต้องลืม ขอหื้อเฮานั้นใจ๊ฤทธิ์อำนาจตี้พระเยซูคริสต์นั้นหื้อกับเฮา สามารถตี้จะขับผีออก สามารถตี้จะรักษาโรค และสามารถตี้จะไปประกาศข่าวประเสริฐ หื้อกุนตังหลายสำนึกในความผิดความบาป และกลับมาหาพระเยซูคริสต์ ตี้เขาสามารถสำนึกถึงความผิดความบาป และกลับมาหาพระเจ้าได้ บ่ใจ้ว่าเฮาปินกุนตี้อู้จ๋าเก่ง เฮาปินกุนมีน้ำฮูมีปัญญา ตี้จะทำหื้อเขานั้นสำนึกความผิดความบาปได้นั้น บ่ใจ้ เพราะฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าตี้อยู่กับเฮา เฮากำลังใจ๊ฤทธิ์อำนาจตี้พระเจ้านั้นได้มอบหื้อกับเฮา เพราะฉะนั้นฤทธิ์อำนาจอันนี้แหละตี้จะทำหื้อเขานั้นสำนึกในความผิดบาป และกลับมาหาพระเจ้า พี่น้องที่ฮัก เฮาบ่ต้องลืมในฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าหื้อกับเฮา ถ้าเฮาแหลมใจ๊ฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าหื้อนั้น เฮาก็น่าเสียดาย เฮาต้องใจ๊ฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าหื้อกู้ผู้กู้กุน หื้อเขานั้นสารภาพความผิดบาป และกลับมาหาพระเจ้า หื้อมานมัสการพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รัก ในพระธรรมข้อนี้ก็มีบทเรียนแถมอย่างหนึ่ง พระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระเจ้าที่อยู่กับลูกศิษย์ตลอดเวลา บ่มีวันที่จะจากเฮาไป ในข้อที่ 20 พระเยซูคริสต์บอกว่า เฮาจะอยู่กับเจ้าตังหลายเสมอไป จนกว่าจะหมดยุค พี่น้องที่รัก ถ้าเฮาไว้วางใจและเจอในพระเจ้า พระเจ้านั้นจะบ่หื้อเฮาอยู่กุนเดียว เงียบเหงา พระเจ้าจะอยู่กับเฮาตลอดเวลา บ่ว่าเฮาลิอยู่ตี้ไหน ไปตี้ไหน มาตี้ไหน พระเจ้าก็จะอยู่กับเฮา เฮาบ่ต้องกึ๊ดว่าป้อแม่และลูก หรือว่าเมย์ หรือว่าเผิ่นของเฮาจะอยู่กับเฮาตลอดไป เพราะว่าบ่มีกุนไหนที่จะอยู่กับเฮาตลอดไป บ่ว่าพ่อ บ่ว่าเมย์ สักวันหนึ่ง ถ้าเฮาบ่จากเขาไป เขาก็เลยจากเฮาไป เฮาก็จะอยู่กุนเดียวในโลกนี้ แต่ในตี้นี้ พระเยซูบอกว่าจะอยู่กับเฮาตลอดไป จนกว่าจะหมดยุค แปลว่าจะบ่มีวันที่จะพรากจากเฮาไป พี่น้องที่รัก สิ่งนี้เป็นพระพรอย่างหนึ่ง กุนที่เจอและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ เขาจะฮู้ว่าพระเจ้านั้นอยู่กับเขา จะปกป้องดูแลรักษาเขาตลอดไป พี่น้องที่รัก พระธรรมตอนนี้ก็ยังมีบทเรียนสอนเฮาแถม พระเยซูคริสต์นั้นเป็นเจ้านายและได้สั่งเฮาเหมือนเช่นซื่อ ในข้อที่ 20 ได้บอกว่า จงออกไป พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์นั้นหื้อเฮาออกไปตี้ไหน หื้อเฮานั้นออกไปหา จิตวิญญาณของกุนอื่น ไปหากุนกู้กุนที่ยังบ่เจอพระเจ้า ไปบอกกล่าวข่าวประเสริฐหื้อกับเขา หื้อโจ้เขานั้นกลับมาเจอในพระเยซูคริสต์ หื้อโจ้เขากลับมาหาพระเจ้าตนที่ได้สร้างเขา พี่น้องที่รัก เมื่อเฮาเจอพระเจ้าแล้ว พระเจ้าบ่ใค่เฮาอยู่กะตี้โฮกสูตร บ่ใจ้ว่าเฮาอยู่กะเฮือน อยู่ตี้โบสถ์และห้องเปิ้นมาเจอพระเจ้าได้ บ่ใจ้เหมือนอั้น พระเจ้านั้นใค่เฮาออกไปหากู้กุน หื้อไปหาจิตวิญญาณของกุนอื่น และอย่างที่สอง พระเยซูคริสต์ได้สั่งว่า หื้อสอนกุนทุกชนชาติหื้อเป็นลูกศิษย์ของเฮา เฮาลิได้ออกไปหากุนกู้เผ่าพันธุ์ ทุกภาษา ทุกชาติ บ่ใจ้ว่าหื้อไปหากาพี่น้องของเฮา เผ่าพันธุ์ของเฮา กุนเผ่าอื่น กุนภาษาอื่น ลิตายก็จ้างเขา ในฐานะตี้เฮาเป็นคริสเตียน เฮาลิกึ๊ดเหมือนอั้นได้ เพราะพระเยซูคริสต์นั้นหื้อเฮาไปหากู้เผ่ากู้พันธุ์ทุกชาติในโลกนี้ ไปประกาศเรื่องของพระเจ้า หื้อเขานั้นมาเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์ หื้อเฮานั้นต้องกุนรอบข้างของเฮา บ้านเฮือนใก้กั๋น มีเผ่าในพ่องตี้เฮาลิอู้จ๋าภาษาของเขาได้ เฮาก็ลิได้นำข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไปบอกเขา โจ้เขามาเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้า พี่น้องตี้ฮัก ในพระธรรมข้อนี้ พระเยซูคริสต์ยังได้สั่งแถม หื้อรับบัพติศมา หรือว่าจุ่มน้ำในพระนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเฮาได้ไปประกาศข่าวประเสริฐ และมีกุนได้รับเจอ เฮาต้องได้ทำพิธีจุ่มน้ำหื้อเขาในพระนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระเจ้านั้นได้มอบอำนาจในสิ่งนี้หื้อกู้ผู้กู้กุน บ่ใจ้ว่าปิ้นบางกุนตี้มีสิทธิอำนาจ แซนกุนทำได้ แซนกุนทำได้นั้นบ่ใจ้ กุนตี้เจอในพระเยซูคริสต์กู้กุน สามารถตี้จะหื้อบัพติศมาหรือว่าจุ่มน้ำในนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันนี้ปิ้นกำสั่งของพระเยซูคริสต์ และในตี้นี้ข้อตี้ 20 พระเยซูคริสต์ได้สั่งไว้ว่าแซนซื่อ พระเยซูคริสต์สั่งไว้ว่าสิ่งตี้พระเยซูคริสต์ได้สอนเฮา ก็เฮานั้นไปสอนกุนอื่น พี่น้องตี้ฮัก กุนกู้กุนตี้ได้เจอและไว้วางใจ๋ในพระเจ้า เฮาได้รับการสอนและรับการอบรม เมื่อเฮาได้รับการสอนจากพระเจ้ามื้อนี้ พระเจ้านั้นบ่ใค่เฮาเก็บน้ำฮูของพระเจ้าไว้ ในพระธรรมตอนนี้บอกว่าหื้อเฮานั้นได้ไปสอนกุนอื่น หื้อกุนตังหลายนั้นได้ถือสิ่งตี้เฮาได้สอนหื้อกับเขา พี่น้องตี้ฮัก เฮาได้สอนกุนอื่นพ่องอา กู้เตื้อตี้กุนตังหลายได้รับการอบรม ได้ฮำเพ็ญพระธรรมของพระเจ้าแล้ว หลีเก็บไว้กุนเดียว เฮาก็ต้องได้ไปบอกหื้อกับกุนอื่น พระเยซูคริสต์นั้นใค่เฮานั้นมีน้ำฮูแล้วก็ไปสอนกุนอื่น หื้อเขานั้นฮู้จักพระเจ้า และฮู้เรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ หื้อเขานั้นได้ฮู้ธรรมของพระเจ้า หื้อเขานั้นได้ถือรักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้า เหมือนกับเฮาตังหลายกุนตี้เจอได้ถือและปฏิบัติ พี่น้องตี้ฮัก เมื่อเฮาได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าและรับใจ๋พระเจ้า ผีมารซาตานก็ได้เหตุการณ์ของมันเหมือนกัน หลายเตื้อผีมารซาตานก็ได้ใจ๋ความโก๋มาต่อต้านโจมตีคริสเตียน ทำหื้อลูกศิษย์พระเจ้าหลายกุนโก๋ตี้จะออกไปรับใจ๋พระเจ้า โก๋เปิ้นบ่เจอ โก๋กุนอื่น โก๋เจ้าหน้าตี้บ้านเมือง โก๋เปิ้นใค่โขใส โก๋ไปกู้สิ่งกู้อย่าง พี่น้องตี้ฮัก ถ้าเฮาโก๋ก็แสดงว่าเฮาได้ตกหลุมของผีมารซาตาน เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องโก๋ เฮามีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า มีกำลังตี้มาจากพระเจ้า มีความกล้าตี้มาจากพระเจ้า หื้อเฮากล้าออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ถ้าเฮากล้ามื้อนี้ เฮาก็หลีปิ้นกุนตี้มีชัยชนะ ขอพระเจ้าปันปอนกู้ผู้กู้กุน หื้อเฮานั้นปิ้นกุนตี้ได้รับใจ๋พระเจ้าในสมัยนี้